Changsatai nisoenggipa sakantikon rimchaksoa ia Markni Nama Katta gittamgipa bakona. Da·alo ian gittamgipa partko anga tariataenga. Ia gittamgipa parton Markni Nama Kattako anga bon·kame tariatenga. Da·alo changsatai na·simang sakantiko ia gittamgipa partona angni Markni Nama Kattaniko sing·anirang baksa aganchakaniko tarianide ianon Markni Nama Kattanide bon·kamgipa ong·enga. Unigimin joljol an·ching videoko niangna. Man·e cha·gipa pantena Jisu maiko aganchakaha? Nang·ni gamko pale tangkako kangalrangna on·ebo, aro salgio na·a gamko man·gen, na·a ang baksa re·bapabo. Indake aganchakna gita man·gen. Mark odhai 10 pod 21-o an·ching ianigimin rongtalbate nikna gita man·gen. Pilakkon wate Jisuko ja·rikgiparangna maiko ku·rachakaha? A·rikan baksa duna 100 bate nokrangko, jongadarangko, noabirangko, ma·arangko, dedrangko aro a·barangko man·gen, aro achiramasachi jringjrotna janggiko man·gen, ine aganchakna gita man·gen. Mark odhai 10 pod 30-o na·simang ianigimin rongtalbate nikna gita man·gen. Jisu man·e cha·giparangna salgini songnokko man·rikani gimin maiko aganaha? Man·e cha·gipa Isolni songnokko napana bate bijini a·kolko utni napaan altubata ine aganchakna gita man·gen. Mark odhai 10 pod 25. Mikgri pante jeko Jisu Jerikoo an·sengataha, uni bimingko mai mingachim? Bartimeus, Mark odhai 10 pod 46-o na·simang iako rongtalbate nikna gita man·gen. Jisu maidake Jerusalemo napaha? Gadani kosako gakate, Mark odhai 11 pod 7-o na·simang iako rongtalbate nikna gita man·gen. Kajina gilgipa sing·anina Jisu maiko aganchakaha? Rajani palko rajana aro Isolni palko Isolna on·bo. Mark odhai 12 pod 17-o na·simang iako rongtale nikna gita man·gen. Torom nokni gimagnini gimin Jisu maiko agansoaha? Ro·ong dotsani kosako ro·ong dotsako nanggrike donjawa. Mark odhai 13 pod 2-o na·simang iako rongtalbate nikna gita man·gen. Jisu bano me·chikni jakchi ja·ao to nongako man·aha? Betanio Simon konchi ritamni noko, Mark odhai 14 pod 3-o na·simang iako rongtalbate nikna gita man·gen. Jisu sawarang baksa Getsemani bario dongachim? Pitor, Jakob aro Johan, indake aganchakna gita man·gen. Mark odhai 14 pod 33-o na·simang rongtalbate nikna gita man·gen. Sanhedrin mai ong·achim? Jihudirangni dal·batsranggipa bichal ka·ram biap ong·a. Mark odhai 14 pod 53-oni 54-ona nigenchim ong·ode na·simang iani giminba rongtalbate nikna gita man·gen. Badia me·chikrang Jisuko chel·aoni chadenge nie dongengachim? Magdaleni Mariam, Jakob chongipani ma·gipa Mariam aro Salome. Mark odhai 15 pod 40-o iani giminba na·simang rongtalbate nikna gita man·gen. Antini skanggipa salo sawarang Jisuni gopramona re·angachim? Magdaleni Mariam, Jakob chongipani ma·gipa Mariam aro Salome. Mark odhai 16 pod 1. Korbanni orto mai ong·a? Isolna on·kangani ine aganchakna gita man·gen. Mark odhai 7 pod 11-o na·simang iani gimin rongtalbate nikna gita man·gen. Epatani orto mai ong·a? Obo, ian dake aganchakna gita man·gen. Ianigimin na·simang rongtalbate nikna sikgenchim ong·ode, Sastro Mark odhai 7 pod 34-o na·simang nikna gita man·gen. Sako an·sengatna Jisu Epata ine aganaha? Nagok ku·mako ine aganchakna gita man·gen. Mark odhai 7 pod 33-o na·simang ianigiminba rongtalbate nikna gita man·gen. Rongtalgipa Francis Xavierko gisik pil·atgipa Sastroni kattarang maiarang ong·achim? Mande a·gilsak gimikko man·oba janggitangko gimaatode uo mai man·gni gnang pite, ine aganchakna gita man·gen. Ianigimin na·simang rongtalbate ba talbate nikna sikgenchim ong·ode, Sastrochi re·ange Mark odhai 8 pod 36-ko nibo. Uno na·simang angni da·alo kan·dike aganana bate rongtalbate nikna gita man·gen. Unigimin ka·sara pilak angni jongada noabirang aro nisoenggipa sakantiko anga indake mol·molna gita sika. Da·alo anga na·simangna sing·anirang baksa aganchakani videoko tariatengon na·simang iako nimangmangaigija an·chingni rongtalgipa Sastrochi re·ange anga je odhai podrangko aganengachim uko name dake chem chem nigenchim ong·ode rongtalbate ba talbate nikna gita man·gen. Uni gimin da·alo anga na·simangna Markni Nama Kattaniko bak gittam dake videoko tariataha, uan ia gittamgipa bako Markni Nama Kattako anga bon·kame tariatenga. Uni gimin iarangni gimin bang·e tarigenchim ong·ode video agre ro·gen aro bang·aba bang·gen. Uni gimin anga kan·dik kan·diksan na·simang baksa share ka·aniko on·a. Ia videoko nisoenggipa sakantinan Isolni bang·bea patiani ong·china.